ဆံမိုးစပဲတဲဝေး။ ဝေးအထင်လဲနေနော်ဒရန် ဖုမူ။ ဝေးအထင်လဲနေနော်ဒရန် ယိုဖုမူ။ လောကပို့ယို လိုယံကဲကုံလွေးနအဝေးဘောတ ဖုမူ။ ဖုမူယိုမဒု၊ ဖုမူအန်ဖင်တုခန်ဝေး ဖုမူ။ အန်ဖင်တလာနုတဝေး၊ ဒေါ်ဆာနာယို အီအန်ဖင်ဆာနာယပ်တန်ဝေး။ နဒေါ်ခဲတ်ခွေးနနော် ကော့ပပါတဖျာတာယိုနနာဝေးနစေးနေအောင် တဲကျန်နပေပေခီ မွေးဖာတာအတော့တခဲတာ ခွေးလူးခေါ်ဘလနာနော်။ နဒေါ်ခဲတ်ခွေးငေါနေနော်နေ စမေးကတဘါနေနော်မင်း။ ခါကောင်း မင်္ဂလာဒဲး။ နမဟန်ဆာ နစန်စီ ကပြားနေလွေဒါ ကော့ပကရူဒါ စက်တိုယတပူ နစန်စီ တွမ်ပရိသတ် မော့ခွဲစုဝါကျန်တလဲင်ချံကျန်တော့ ထိုင်ဟွန်းချာ ပရိသတ် ကဖေးကဲညံတဲ့နော် ကဝေးဖန်တဲ့နော် ပရိသတ်ကခမ်းချာကိုပါနဲ့နော် ခွေစန်ညနော် စမွေးကျန် ပီတိထွာမွေးကျန်။ မင်းတို့ဘာနော် ထပ်ပြောကြတော့ အီပြောပါ နေကျန်တော့မဲထီရန်နေနော် ကျန်စနေနော် ပုဒ်မနဲ့တော့ ပအိုဝ်ႏအနုပညာယို ဖေးကယင်းပေါ်ပျော် ပအိုဝ်ႏအနုပညာယို ဖေးကယင်းထမ်းထိုး တနည်းစန်စင်အောင် ကိဝ်ချာနေနော် တင် လပ်ဟောက်ကြတော့နော်။ ဟန်ဆာယို နစန်စီ လပ်ခါပါလဲ ဒဲးနေနော် စနေအို။ နော်မ နစန်စီ ကကိဝ်ချာလွေဒါ ကအောက်သူတရန်ဝေးဒါ နစန်စီအနုပညာ ကမ့ၢ်အိုနေဒါအတုံးနော် ဟန်ဆာယို ပေနော် တွမ်ကွေးပရိသတ် တလဲင်ချံမော့ခွဲအိုနေဘၣ် ခွန်ကလာဘၣ်နေယိုနော် ခွေစန်ဟွန်းဟောက် ကိဝ်ချာတငါ။ အီကိဝ်ချာလွေထဲင်ထဲင်ဒဲးအကဲအောင်နော် တခွေစန် မ့ၢ်အိုဟွန်းလွေဘၣ်နေနော် စနေအို။ ခါကောင်း ကိဝ်ချာတငါအို။